Ano na ke no mane, responsibility pa yung ja. Hali ni a, no mane so ma ye si no mo na. Dau kai ma ano jam. Shin mo ka la se mo ka ma ha ke ke na. Ba ya na, lau li ke ba so ma dau li bu wa. Ha dau Father's Day bang wa. New York ja ke na. Hayung pun pun tu yang lah sati kan ni, yang nak tahu. Kami cuma menunjuk ngau ibu pa ibu lo. Nang tekan dua, apa jin ni sok nak tinggal setawa, henti buka sana, sana lo, aku nak kena setai pun lo. Ayang koi kau tai cuma, yo aku kai ka hayung pun pun yang lah, in wani dah, tapi wani ni dah kita teman dia, tai cuma yang sama, imat, tahu yang sepuluh enam ya dah, Sunura seminggu atau tak? Hadu mo wata inu mai kuchen mo kana na mo kuchen na. Imu chang yang chang hadu tai. Apa lang sa, inu lang sa, ichi apa uyo mo ten na kuchen. Apa uyo mo nang mo na kuchen. Iya ya hadu tai yang na. Sati, iya hadu ngau mo tai yang ngau tai yang na. 1910 ma hadu wa, Father's Day si ya ha se. Ya, hadu, iyong lan kai na lo pa yan ke. Hadu wa ipa birthday si lang, hadu June 3rd, hadu wa, 30th of June, hadu wa ipa birthday si lang, hadu ma, ya, hadu wa ham ki ya, ada ma hin si mo, nang sa hadu ni na. Anyone can be a father, but few of people can carry responsibility of father, hadu ina muyo. Mula apa anu kai mo wa ya. Hadu father responsibility ya, akan mahiti ungka hadu teman ka ma ma se, ya kai hadu ma leader. Saya tawa hadu introduction ba, hadu i tamang. Kawai tadi ada habu, hadu topika, haksu bu apa ni, righteous father, hadu kaya mona. Hadu ma text hadu ki inang, hadu text ha. Tet ngau ka lem nyit ma. Kak shu ku kak ka, kak tau bui jinang ku eyin ja le bui nang. E pai de bui ku hayin nang bui ma ku ba. Hadu chung ma ye nyan nyan na mo na. Kak shu ku, ano kak ka, kak tau bui jinang ku eyin ja ya, ayan cha le bui nang lo. Kak shu ku kak ka ya, kak tau lu hamu yinang, min ren hamu yinang, yi de bui nang. I kai de bui ku lang na, hang shu ne mui man ku lo. Hadu, kak bang ma ku lo mo na. Kak shu ku, hadu lai nyan kua, David ang ba i ha Solomon ne, kak bang ma kak ha ku ko le na, ke ong na. Ngo ku hadu ka ta ja nyan sa tau ku ma na tai ka wan da tau ma mi na. Hadu kap shu mu si i wa. Alam cha am yang na, alam cha am la ye ngo ku ta au pyo kap shu mu si i. Hayang koi au to ku shu mu. Sa ale ku ja ma ta wa hadu ma kap sa ja sa na. Hadu a ta yo ma kap shu mu na ta yo ma kam ko na me na le ku ja. Anu au pe ta ma ni mu sa ka pe. Hadu, Yeshu ku ne ta ma ta ma hadu ka ni na. Ai kore apa ngam tai ni tena. Simple past tense te te phone ni te. Jini to speaker nang lai la nang lai te. Mun na chinga ba kai mai tai ko. Ko ni ngam te tai ko ni ni te ko. Sebab apa? Ta ko ni ngam tai te mun mang ngam lai te ta. Kap shu ku tang sing ku ni. Alin ke ba te. Langsung ni slide ni kai mang mai te ni. Mama, jumpa sa kai, kita lang sa expand ni ha tu bang, ni ke kai mai ti design ni pa si ti. Ina ni kita kai tu bang lang style ni ha tu bai si ti no ni ba te tang si tu, kak su bu te, ini kita hai sa bai ni apa lang sa mai ni tu ma apa lang sa, kai ni tu ma apa lang sa, complain lang ni apa lang tu ma te. Kak shu mu, apa te tai, julin kak mu tai te tai. Ngau tang shin te tai yu, ni ken kak yang nang yu. Kai ni ni nyai te tai te pa ni mam ngam, mam ngam. Lak pelem pe ni, kai te me a te tai man pe nang te ni pe ni, ni ni nyai te. Apa nang yu, kai me kak si jak pe nang yu. Kai me pe nang ni nyok ka pe nang yu. Kai me tang pe kak pe ni, apa nang yu. Samphang thang makam maka ko, chang thang ma, hai ni te chak sali thang makam saka ko, alin te man ko yang ka lai ko. Hai ni te ta tini te ye ja, apa ni nang te ko, apa ni kai te ko, ka te lai ja, tau te kai ni si nang ko, kai na, semenang te ye ni ko, ma sakang inang ko nang ko ja, alin te ko yang ka na tak shin ko ja ba apa ni ko. Mami sport, buk ti te si juma, ko yang Instagram te, Instagram video, Instagram tik palai lang, na jai na yung ma chang ni nga tik palai lang, mama anan sin dong sport, tik pasi ka malai jini mama, running race lai ya, football tik pa malai ya, badminton, volleyball lai ya, volleyball ni wan sang ni, Ni kai na jini lang sang si tik lai. Ye ma wan sang ma, sin lai pa lang ma, puk pa hai te, aku ma lang nang te wan sang lai, mang kan ke yang lang nang pa, sin lai pa lang ma puk pa hai te ni ya da out te te. Phai te te, tang lai lam phai te te. Abu wan sang ma rules tu nang tu ni pa ma, mang khare ye video ye ka English ni nai te disqualify ni tu ni. Ale te rules sa kai te sport te tu ni ale nang tu phai te te. Jan ke ma ma ni di la tu ma school Malaya, kan hostel Malaya, rules kai ma nang tu. Ye ba ke rules khat tam la ma te khat sa tang mai punishment ki tam. Ba te te mama rules sa mai ye tam ka te te ya se tang su mama, punishment tam ka kai min si tam ba ba na ka si sa ka te kai te kai te tau ko, ke ba kai te ba te out tang mai ni ni ba ba na. Hak mai dong ka jam mai ni. Kai ma te chin Malaya, students Malaya, youth Malaya, ma ko kai te, rules nang ko, ye pa mai tam ko na nang, mai tam ko te tang si nang ko, tam te mai nang ko te ba apa nang ko. Ngau tin, ngau tin, tang si ngau tai ko na ka te, kak su ko ko ba ko te, mam mam ko te tang si ko na le ba ni. Tang si ko te ba apa na le ko. Ama, truthful, nya, ngau tin, tet ngau le ma, ni chan tin bi, ha, tet ngau 12:20, 22 ma. Tet ngau 12:22 ma. Ta lai ki tu, ju ban le, ju wan ba, nu na, ka poi, au yen le, i man ngau. Mong chong le, ang le, o nang, i man le, mui man nang. Ve ka khe ka ngau te ka, chi ka nang yu man ka, yu man ka khi na yu nong na ma. Ka poi o ye ni i man ngau. Lai chi ni, ka pa tin na tau ka ngau a, khi mang ka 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 nang nong, tam nang na dai police man nang. Bai ka na bai ka na tang shin na ba. Ta tung sam nang ma lai ya, pai ni ka dai ko ni na bai lai ya, chang ma lai ya, ma ma tang shin ma ngau te ba na dai. Ko yang sai, pai ni yu man na ta ka dai, ta man ko ba ma ma yu ka ma e ta an ma lu ko ta dai ke ko ya ni na ta. Lai chi ni ni pa, apa ta ku lai ku ke, apa ta tang sin tang ku ke, apa ta tang sin tai ku ke, tai ku ke, ta ni e khai ka respect ni, tau ta tai tang sin ma ma, tau ta tai ni cha ku ni ku ke, ta ku na sai khai ka respect nang ko. Hai ni yung pa ni ma ko khai ta ni ni ka apa sa nang ko. Hai ta tai ngau ni khai ku ka ta, ngau ni ku ka ta la ni nu na ni, tang sin ko ku ya ka, me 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 ko ku ni na lai chi ni, ve ke tai ku ya ka, e tang ni ke pang chu. Ve na na tai ku, tang ve ni ta, ke yo chu ni, a ni chu ko, ku ni na ta mai ve ke tai ku na ta, te khai je, tang ve pang chu ba, tang ve thap chu ba, a ni chu ko, nang ko. Ke ba yo ma ni, a ko ve ke ko na ve ko la ma te khai je, ke ke mai si ko. Khai te te ni ne na ke, ni ne na ke ma te, ma pa tu na ko khai te te. Yung wan na ma bang khat shu bu apa, ma ben na ha kan ko na ko ya, yung wan na khat shu bu apa in di to. Tang shin di ba in di to. Lai na ha kan ko na ko ba, na shin di ba na ba de. Kai ta shin na mang sam sam na ko ni. E ba de ne ha ko. E ba de man de. E ba de tuang de. E mang sam ko kai na ko. E ba e ba na ma an na ko. Jisu e, Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Nang bi la ma. Jisu e tau ko ni ti na kai jen, tama tu ni yang ni ang kai ni. Tama tu ni yang ni ang kai ni. Nan tu ni na jen. Hai ni yang kai ni na jen. Tama i mai kai ni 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 yang kai ya ya ko ha jen. Tau ma ko na sa alin yang ni ba na ko. Jen ma ko alin tu yang ni. La kan na pa te. Jisu Krista ni, mam te ipa ni nyam pala te je, mam ang ta sa na to. Jisu min pala te, Jisu nga pala te, mam ang ipa nga ba te, tu ta nga Mami ni nyanya yang ba apa nang yo. Kan kata ina nyai ko man ko le ngeja humble na. Apa nang ko ita pada James chapter 4 verse 10 ba. Numan ina nyai to numan ina pada yang temak ni. Nama kai man ko le no nama kai belai ni apa apa nang ko. Ba ba sa ka te ni sin da sil ba nang ko. Nang sa ko sin sin to ban sa ma ni. Pai te te sa ti nang ko le ba. Alo ba sa ko te alo ha ko sam kan thang ko te alo ba ha ko te ko mai lo sa nang sa te. Mai ken lo ni kai te in yang ko ni. A te lo sa pai. A te ki te tai bai nang. Dai ki te mang ba ni na jan ni. Nang ba ha ko ya. Nang ya sa ko lai ni. Ni ba ti ba ni sa ko ni. Ni ni lo ya sa ko ni. Mai mai ko ka te kai ya. Ni te te ko ma sa ko ya. Yalung chen nang ko hap nang ko hap ko pai ni nang ya asau ni ken nang nang ko hap ya nang ko hap ko san nang ya nang nang ko ni ko ni te nang ken nang ko la ya sa ni la nang respect nang hap ken ko man nang ko ya sa sa wa respect nang ni nang nang ko ya ga sa sa ni Ele ni te ha ko sang nang ni sak sa wi. Nang au ke nang tu ya ko ke ni si mai ko mai style ni. Alu tu ko desire ni tu sak sa wi. Lai ni ni. Nya sak sa wi tak ke nya ya. Man sa ke sak sa wi. Lo ni sak sa wi na lai ni. Respect ada. Tu ke jang mai sak sa. Yung wan skill ko na. Nak ko yang sak sa ko. Alam tu respect ya ang ko tang ki pa sa ko dai. Humble har apa le ni ko. Ina ya ko man ko ni ja. Alam tu ko dai yung wan ko how mai. Kan respect apa tang de. Yung ko ni. Kasi ya nang lah mati pa ni. Mana mana ko sung sa. Kasi ya ka ko tang shin ko pa dai. Righteousness. Hak ko kak suku, apa ke ba te, ta se jak ma ne ta nam liu. Ta se jak ma ne kai dong nang ta nam tu ba mo ba ni hai dong. Tanya tak tahu ni sak lama ya. Ini kita mama pagi sama jajan banyak mama apa sini lagi pagi ni. Dia pertama tak lama ni. Apa sini ka? Nang nang ko question jin ya nang ni ya. E ba te nai ba te tu ko ngai ko te te. Nang hap cha ka ma su ka nang ni ba lau ni tu ni na. Nama. Hap cha ka ma su ka nang ni ma lau ni ko ni alin se tai ji nang ko. Ta ni ko te tai ta wa nang nang te si ya ko ni nang te si ya ko ya nang te si ya ko ni. Ati nang nang tau ta ku ya ka ta sa mai is ai ki da ani te si ya ko. Apa ka sejak pelana je tawa mi yang minta teh yang nanti imi nak pun lagi ni lepas ni wan dang ni nak ka sejak jalan kan. Hai kata dia tahu sani malam kok mai si tong lagi ni dengan yang ni kenapa? Pasak ka sejak tu. Jom lang jalan pelana je tahu ni, anu je dang ni kenapa? Kak shu ku kak ka yu ku de jang nang. Kai bu de kai ka si e de kai jak la la de bang lan jang, ngau yong jang ku lai la de le de nang ma tang shi nang la. Nang ma tang shi nang kai de ni ya tang shi nang kai de de. Yu ma na ma ku ka si jak, yu ma na ngau yong jang de. To lai de ka de 4:17 ma apa yang na to. Hai kata, hak yang nunggu papa tu, au ke mai na, sudah sendiri tu mai papa nunggu ni. Ipa, papa sak kata, papa sak tu juga cuma kai lah ni mu mai na. Apa tak bisa mana kata, tamu yang ni, hai kata tahu, ada nak ada ni, papa sak tu juga cuma kai lah ni mu mai na. Nang tu juga nayam napa au ka la ni. Hai na nang na ke nayam napa la ni ko. Nang ni tang la ni kai la. Nama apa sini ka. First Samuel chapter 1 verse 11 la. Hannah ni, Hannah, kita yang suasa tu dia pada cerita, direct tu mana lagi mana. Ano pa na sa ya hai ni. Ano pa na sa ya hai na. Ano pa ni kita ni ya. Nang yung man yang mau ko kami. Hai na. Hannah, ano yung kaya siya? Apa, pa, tama kaya siya? Niya, nak, pa, pa, tama, o, pero na, ha, pero. Apa, siya, wait, apa? Ni, te, pero na, te, ko, mo, te, ila, te, te, ila, pa, na, ila, alin, te, pa, ina, ko, yung, mama. Pa, pa, tama, te, te, kaya, te, na, ka, ala, te, te, si, ma, na, mo. E, may, ko, mo, ka, ala, te, te, apa, te, te, si, na, apa, sa, mo, mo, pa, ko, lan ta apa sa mang khai ta se te ni ta ba. Mang sam khai ba apa nang ko Hannah ye ta wa te mi ta ye. Li ka sa ni ni ya ni le ni pa ba sa ya ni no ni chi wa na ni ta si ya ko. Hai ma Hannah mang ha ta se nang ta ni yo wa na apa phai. Hai ma ta te. Mang mang sam ba tang se nang ba chi su wai khai. Chi mang ta ma ta si ya apa ni. Man ne se kan ko yang ne na, man na ko ma sa kan mai su ni ni si nang ko. Lai ti ni ti su a ni a pa te sa te kai te na bi su sai nang ko. Nga mo te ne te Luke chapter 22:44 ma. Luke chapter 22 verse 44 ma. Hai na na yo ong na in nya ya mo kha ngai ko hai. I ya yo i ha da wa Jisu i ko ha da wa na. Hai na na i ba ko ngai ko bam dam i se ko ki an ngai ya sa ka ye. Jisu Khrista ha kin ko ko nya tin ka ko da sia. Ta ma sa di din. Mama de. Ye pa ta ma ta wa. Mi si ta ma e ti ka ma ta ma. Ma ni ma ta ma ya ti ha ni ma ta ma. Ta ma lam ye pa de. Yi ye ni ta.